ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓒꓬꓱ ꓔꓶ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓲ ꓓꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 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 ꓟꓽ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓚ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓠꓴ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓰꓽ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓟꓬꓽ ꓗꓪ ꓑꓳ-ꓡꓲ-ꓢꓲ ꓟꓯꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓶ ꓢꓰꓼ ꓝꓮꓲ ꓓꓵ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓞꓲ PDF ꓥꓪꓽ ꓣꓳ꓾ PDF ꓟꓯꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪꓽ ꓣꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓚ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ 2022 ꓘꓳ 11 ꓦ ꓟ 14 ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓵ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓟꓬꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓐꓶ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓑꓳ-ꓡꓲ-ꓢꓲ ꓟꓯꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ PDF ꓥꓪꓽ ꓣꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓟꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓜꓲꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓔ ꓡꓳ꓿ PDF ꓟꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓗꓽ ꓚꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓴ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓐꓶ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓙ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓴ ꓖꓪ ꓒ ꓢꓴ ꓒꓴ ꓘꓪ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓴꓽ ꓖꓴ ꓖꓪ ꓒ ꓢꓴ ꓒꓴ ꓘꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓲ-ꓢꓲ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ 2022 ꓘꓳ 11 ꓦ ꓟ 15 ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓡ ꓪꓳ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓢꓰꓽ ꓡ ꓪꓳ ꓐꓰ ꓟꓯꓸ ꓜꓲꓼ ꓜꓴ ꓟꓲ ꓕꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ BBC ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ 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 ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓙ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓧꓳꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓡꓯꓸ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ 2020 ꓘꓳꓼ 2 ꓦ ꓟ 1 ꓠꓬꓲ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 2 ꓘꓳꓼ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ USA ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓢꓴ ꓓꓳ-ꓠꓷ-ꓕ-ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ USA ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓓꓳ-ꓠꓷ-ꓕ-ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ 2024 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ USA ꓗꓴꓷꓼ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ 2022 ꓘꓳꓼ 11 ꓦ ꓟ 16 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓗꓳ-ꓟꓲ-ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓟꓴ ꓕꓱ ꓩ-ꓣꓷ-ꓓ ꓟꓵ ꓟ-ꓣ-ꓡ-ꓖꓴ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓕꓯ ꓡ ꓠꓹ ꓟ USA ꓗꓴꓷꓼ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓠꓶꓽ ꓝꓸ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ-ꓠꓷ-ꓕ-ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ 2016 ꓘꓳꓼ ꓐꓰ 2020 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ USA ꓗꓴꓷꓼ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓬꓲꓻ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓑꓱ ꓫꓬꓹ ꓡꓶꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓗꓷ-ꓡꓯ-ꓣꓷ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓪꓸ ꓐ ꓡꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ-ꓡꓯ-ꓣꓷ ꓗꓷ-ꓡꓯ-ꓔꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ-ꓖꓷ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓠ ꓔ ꓗꓯ-ꓡꓳ-ꓣꓲ ꓗ-ꓗꓴ-ꓡꓯ-ꓔ ꓐꓴ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓶꓹ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓳˍ ꓟ꓾ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓟꓴˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ꓾ ꓠꓴ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓲ ꓡꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯꓹ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓸ ꓘꓪ ꓜꓲ-ꓜꓲ-ꓟꓴ-ꓟꓴ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓫꓵ ꓜꓻ ꓙꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓜꓽ ꓠ ꓔ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓜꓽ ꓠ ꓔ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓠ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓲ-ꓜꓲ-ꓟꓴ-ꓟꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ Google search ꓗꓪ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓯ-ꓡꓳ-ꓣꓲ ꓗ-ꓗꓴ-ꓡꓯ-ꓔ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓗꓴ ꓓꓵ ꓐꓱ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓓꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿